Gogamukh tokké Deori, aru ako Majuli Tamilguri. Hello Mising ra:, Pankaj Mili YouTube channel ta kami sira kumbuk surung, o silo dung. Dhemaji do:luso, Dhemaji do:luso ngo odhibekhon ka:kagurung, nolu ka:la duto. Scheme apa, supak si ngo gate sé du:bong, gate sokké ara:lo direct starting é, nolu ka:la duto. Supak sin a:in eké teri sé bulu gurung, Baba kaibulu, Piyus kaibulu, Baba Gourab kaibulu, bulumpak ngo ka:gípo:yé. Nolu ka:la duto, supak sin ajjauko bulu kapé kapé decoration ila:tu, bulu garam palangka nolu, nolu gítu:l gíyé. Nolu ka:la duto. Kai masil sulai ba porung, kama ba kai, airung. Airung. Okay. Ajjauko kai dong gunami kabu nok. Ngo tu sowe dung, silo polo ko yebo. Nolukpé innung ai. Ngoluk Mising Artist Association ké kendriya committee, ngoluk conference, ngoluk artist meet. Takam réngamém gílangka émna kumpa dung. Sé méyum kolokké, méyum pakké ngoluk delegate meeting start dung. Silo sin dung. Aru silo day ko program ngoluk dung. Yampo sin karjosusi dung. O, kai, ngok channel sok bikhoi ajjauko luto, Baba kai. Thik ase, nok channel sém. Pankaj Mili. Pankaj Mili channel sém appíngé subscribe bilang, appíngé bím support bilang, ka émna kumpa. Pa baibu, iro iro ka actress guru ko, ngoluk baibu, okolokkan baibu? Ngo Gogamukh tokké Deori, aru ako Majuli Tamilguri. O, okay, iro silo guru na pas. Méyum bogol guru delegate. O, kalau kaila guru. Kaila guru. Okay, ngok channel sok bikhoi ajjauko luto, baibu. Nok channel sok amin damil. Pankaj Mili. Pankaj Mili, o, Pankaj Mili channel sém appíngé ka:bilang, ngoluké Mising manga, appíngé ayang ka:mínsulang, channel sokké sékai ngom ka:béklai ka, okay, appíngé akhirbad ko bilang jate ngo sin sa:lang ko:l du:ropé, sé Pankaj Mili ké channel ségom aikangkanpé, mane step step bí aikangkanné amin pa:laroko, odokké aika appíngé Mising mangam na amin sulang, odokké sékai subscribe ma:mílo, subscribe lang, like, comment, share, appíng ibilang. Ibilang. Ngo émna kumpa. Okay, okay, airung, odokké aipé ai. Takam réngam, ngo lupa ka lupa sebung, Mising Artist Association lok kíni kébang lok kébang abu, migang Khagen Doley, Baba Doley, miti dagakun. Okay. Takam kíni kébang lok ager agon, bibhinno dayitto thoka mane bikhoyboboyakhokol, reception committee lok kébang abu, kébang abu bulu, okay. Bibhinno dayittot thoka mane sub committee khomuhor kébang abu, kébang abu bulu, okay, khodoisyo khodoisyakhokol, Mising Artist Association lok, jila khomiti kídar lok, mahanagari khomiti lok, maluk kébang abu, kébang abu bulu, lok maluk khodoisyo khodoisyakhokol, sé Dergaon Dhemaji Chowguri Chapori sok kérang kí takam réngam, sémaluk, kabasa tungko tu gaba gaba. Gendung sukapé, tadung sukapé guna guna. Takam réngam, atu lapang Mising Artist Association kíni kébang lokké kumpasa polu. Ngoluk ager dal dungkampé, siloké, 8/4/2023 tarik, Sonibar rumatok ngolukké dubungan na, proyek pa gerpéna mané gerda. Sé Matok Tonsar, sé Matok Tonsar sém. Matok Tonsar sém, Tonsar sém. Pathar ko Magasana. Mising Artist Association lok kébang abu, migang, Baba Doley Salma, Tonsar program nango, Baba Doley bí. Latong gal pagabot ngo Harian Tama, ngoluk General Cultural Secretary, gabot ngo lupa itu. বাছ, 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 বাছ। হ'ব, হ'ব, হৈ গ'ল, হৈ গ'ল, হৈ গ'ল। তাতকৈ নহয় আৰু। Hello Mising ra:, siloké video sawa abo appíngké amo bararung like, comment, subscribe, share nammé pa:suyo. Odokké appíngém kangkinbela toma:ng, appíngém kemma pujisu. Odokké sékai ngok channel so anupé gíarung like, comment, subscribe, share nammé pa:suyo. Sé dagama, uroi, Mising ra:, uroi.